ʻUa roʻonoa nā te parau nō te nanaʻo ei mea faufaʻa atoʻa i roto i te oraraʻa i Pōrīnetia nei. Teariki Fegal Edmond, ʻo te hōʻē atoʻa ia taʻata nanaʻo faufaʻa rahi roa atoʻa, nō te pae Tuamotu mai ʻoia. E tē faʻaʻiteʻite atoʻa nei ʻoia i tāna mau tahiʻa i ʻō aʻe i te mātete Mapuru a Paraita. E nō reira, tei reira atoʻa ʻoia i te hoʻoraʻa i tāna mau tahiʻa. Nō reira, haere roa tātou e fārerei iāna. Roto terā ʻohipa nanaʻo, e nehenehe vau e parau e ono matahiti teie nei tāʻu e rave ra terā ʻohipa nanaʻo, ā? Teie nei, haʻamata ra vau nō te nanaʻo, nā muri iho e hoa. Hoa iho, e terā hoa ʻo mea, maoro e au tōna iʻoa ʻo François. Teie rā tōna pae ra e tīmau iho. Haere ra atu vau tōna vāhi, ʻite atu ra vau mau parau tiʻi, roto tōna fare, roto jardin, ā? Nā ʻō e hiaʻai e pē terā mea nanaʻo, e ani atu ra vau iāna mai terā, ei. Mea nāhea e pē ʻoe e haʻapiʻi ra nanaʻo, ʻaʻo mea ʻōna e ʻī. Tāna mau parau, ā? Parau rūʻau pō ra, ʻio mea i nui vau. Nā ʻō e pē ʻōna i terā nanaʻo. ʻIo tōna parau rā mai nei au, tē vai ra hoʻi e haʻapiʻi ra, e haʻapiʻi i terā ʻohipa nanaʻo, ʻio i Māmāʻo. Mea nā ʻō vau te haere ra atu i ʻō. Tae vāhi e parauhia e Centre des Métiers d'Art. Haere atu terā haʻapiʻi ra, rave ra atu haʻapiʻi ra vau i ʻō i Centre des Métiers d'Art, e piti matahiti. Roaʻa mai tāʻu parau tuite. ʻOhipa nanaʻo, e rāveʻa tō fētiʻi nō te tauturu ra i roto i te oraraʻa, ā? Nō te ʻaufau te uira, ʻaufau te māʻa, ʻaufau te fare, mau huru mea, ā? Te poroʻi tāʻu i nā ʻō parau mau parau feiā ʻāpī, ʻeiaha rātou faʻaea noa mai terā, il faut ʻimi hoʻi e rāveʻa. Ā, ʻimi pē hoʻi e rāveʻa, ʻeiaha pē tiʻaturi nō rātou nei metua, ā, nā te metua faʻatāmāʻa noa ia rātou, ā, ʻua paʻari, ā, 25 matahiti, 35 matahiti, ʻua paʻari, il faut rātou ʻimi hoʻi e rāveʻa, ā, ʻimi hoʻi e rāveʻa, aniani, fāfā, ā, Haere atu roto mau parau mea fare haʻapiʻi ra, nō te haʻapiʻi, nō te nanaʻo, te ora mau ʻohipa, ā? Te tunu māʻa, faʻaʻapu, taiʻa, mau huru. Te itoito noa, il faut pē roaʻa ia rātou te itoito. Ā, e te tiʻaturi ra, ā? Tiʻaturi ra e Fatu, e tiʻaturi tō metua, ā?